Suksma aturang titiang majeng ring pangenter acara, indik galah sane katiba ring titiang. Om Swastiastu. Om Awighnam Astu Namo Sidham. Angayu bagia aturang titiang ring Hyang Widi Wasa, sangkaning asung kerta wara nugraha Ida. Iraga sinareng sami mapupul ring genah becik puniki. Pinih ajeng majeng ring Bapak Perbekel, maka Guru Wisesa ring Desa Dinas Bungkulan. Kelian Desa Adat sane banget wangiang titiang, dane para panureksa sane banget baktinin titiang, prawa kerta acara sane banget kusumayang titiang. Para pamilet lomba pidarta sane banget tresna sihin titiang. Ida dane sinareng sami, manut sakadi Peraturan Gubernur Bali Nomor 80 Tahun 2018, indik perlindungan lan panggunaan basa Bali. Nika mawinan sabilang warsa kamargiang Bulan Basa Bali ring suang-suang instansi, desa dinas, miwah desa adat ring sajebag Bali, tetujon ipun mangda basa, aksara, lan sastra Bali. Iraga idup ring Bali, patut pisan nglestariang basa, aksara, lan sastra Bali. Yening ten iraga, sira mawinang, yening ten iraga, sira nincapang pikayunane. Mangda basa, aksara, lan sastra Bali. Ngiring sareng-sareng ngawit mangkin iraga nincapang pikayunan basa, aksara, lan sastra Bali. Yening ten iraga, sira malih. Mangda manut sakadi tema Bulan Basa Bali sane pitung kalih, inggih punika Jagat Kerti, Jagra Hita Samasta. Inggih asapunika sane prasida aturang titiang majeng ring rainane mangkin, kirang langkung titiang nunas geng rena sinampura. Numbas ajengan ka Kadek Jakane. Ngiring ajegang basa Baline. Om Santi, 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 Om. Anak sang ngiring ajegang basa Bali. Tepuk tangan untuk peserta nomor empat. Iya.